Aw, ci Tumi kaku haw. Tayni idaw ku mipalitaay takuwan. U dadiw tu nu mita u nu Sakidaya a dadiw sa. Hang, hatini ku nakamuan aku. Hang, yu milisin kita sa kiyami, hican ku sayaway nu mita a padadiw sa. Masaupu ku ni u kaying kaying aca, sining sining, binawlan haw. Sakamu sa, milisin hananay haw. Tatenga, u milisin hananay, cay kaw mahidaay u micukumisay atu malalikid hananay, cay kaw misalakiyaw ku lisin hananay. Lisin hananay, uya ku ida. Madubaay, u lisin hananay nu mita ku itiniay. Sikamu ku tatatenga sa, micukumisay, micukumisay sa kita kiyami sa, malecad tu malalikid kita misalakiyaw. Hidan, hang. Kyu anu tatenga sa, nu tatama anu malingatu mihiya tahekal. Idaw aca sapiupu tu misalakiyaway sa. Ini anu Hulam sa, sapiupu hananay, 召集 hananay nu Hulam. Hang, sayaway anu tahekal haw, u ida mudadiw aca ku tu sayaway. Sayaway haw. Hang. Mahica padadiwen sa kaku. Hang. Ya dadiw niyam a sayaway sa. Ho ai ho he, ho ai ho, ho ho yen ho ye ai, ho ho yo ye hai. Hang, kuynian nu sayaway, kuynian nu tatama ku nu sayaway sa. Kilusa tatenga u mahidaay u salakiyaw tu, katinengan tu u mahidaay uyaw. Micililay hananay idaw tu. Yadah, papitu, walu ku dadiw nu mita nu tatama. Nu tatayna mahida tu. Nu tatayna hananay haw sa, anu tahekal malingatu, idaw tu mudadiw aca tu ida. Matineng kisu tuya kiya, matineng kisu nu sayaway? Dadiw amay, matineng kaku, ya. Canan tu ida? Cay pakasimsim kisu? Caay ka. Idaw aca kiya dadiw, matenes a caay dadiw sa. Nika nu tatayna atu tatama, matineng namin kaku mudadiw tu, matenes a caay dadiw sa, mapawan yu. Hang, tatenga, kinacacay a mihca, kinacacay kiyami sa haw. Mapawan tu. Mahida, kyu mahiniay u dadiw hananay, idaw aca u mahiniay u dadiw haw. Anu cay henay cukumisay haw, anu mahini kita haw, malecabay kita itini kiyami haw sa. Anu misakakawaw, nu maku u balucu' sa, nu maku aca, mudadiw aca kaku, cay kataw kaku tengi, hang. Kapah sa haw, hang. Mahida aca naayaw kaku i Talacan, namisanga kaku tu nanum atu dingki. Matineng kaku tiya babalaki kiyami haw. Maydih kaku minanam, maydih mihakapah tu dadiw sa kaku sa. Dadiw sa kaku, tanu tuwa sa isaw. Sikamu itakuwan, Tumi aw, mihica kisu, malalikid haw sa takuwan. Hini han naku kiyami haw. U mahiniay u dadiw hananay haw, cay kaw katukuhan tu ku hiya micukumisay sa, amalalikid sa tawya minanam, mahaymaw tu han naku. Anu mahiya tu sa, tawya sa a mihiya kiya, mapawan. Hang. U malalikid tu cukumisay, cay kalecad haw? U canan? Malalikid, malalikid atu micukumisay, mihiya. Cukumisay hananay, nu cukumisay sa, mihica sa ku, u canan ku cukumisay sa. Malalikid. Malalikid. Ya mudadiw, mihiya, misalakiyaw sa. Milisin sananay, tatenga sa katuud mihiya, maduba, madubaay ku mahidaay. Yu hiya, yu mudadiw kamu kiyami sa, idaw haw, 有什麼特別的意義嗎？就是 mihiya, anu u canan ku imi sa, kya tahekal sa kiya dadiw sa kiyami? U mahiniay haw, u mahiniay mudadiw hananay haw kiyami sa, sayaway sa tatenga. Anu ayda misaupu tu niyadu', tahekal misalakiyaw kiyami, malalikid kiyami sa. Sayaway u ida aca sayaway nidadiwan naku nasawni. Mesa ku nu mita, u nu Sakidaya a dadiw caay kalecad tu nu taw, nu hiya, nu Usabansiya sa. Mesa nu Sakidaya idaw kiya cacay kiyami, uy sananay kiyami, widaan katinengan aku. Haw. Hang. Hang, wida, cay kaw wida nasaniay a dadiw isu, cay kaw wida. Widaan ka matengil aku iya i Nataulan, idaw kuynian haw. Wa, cacay nu mita, nu mita, caay sa ku kiyami, wida kiya cacay nu mita. U, yadah kiya dadiw itakiyami? Hang, hang. Yadah kiya dadiw sa. Cay tu kaku pakadateng. Itini aca kaku, itini i titaan a niyadu' makaadih tu mahidaay a dadiw. U canan a dadiw? He yo ho ya ho yo. Cay kiyami haw, ini itini aca, cacay i titaan, cay haw. Inayay i tawan, inayay i tawan. Caay matineng kaku haw. Hang. Idaw misengi tu itina dadiw nu mita. Idaw. Idaw ihiya, i Bakung. Haw. I Bakung. Nuheni. Nika ya dadiw nuheni haw. Hang. Tadikuday ku lukiyaw nuheni tu ida. Hang, hang, tadi. Tadikud ku nu heni. Nu mita kiyami sa. Cay kalecad. Idaw kiya dadiw nu heni. Matineng kaku mitengil, sicabay, matineng kaku tu mitengil. Idaw kiya mahidaay a dadiw sa kaku. Akay namakayniay tu titaan namutayda tu malaliwasak itawya yu sa. Cay haw malaliwa. Tengil sa kaku, misengi tu nu mitaay, u mahina naw. U miadupay a dadiw kuyda. Miadupay han ku mahidaay. Kuyda. Kuydaan haw. Singangan namin ku dadiw nu mita. Nu mita haw. Matineng kisu tu ngangan? Anu saayaway katukuh nu nikahaminan mihiya malalikid. Matineng kaku. Anu saayaway sa mihiya muuyuy tu nu binawlan, mi召集 hananay sa mihiya muuyuy. Hang. A kilul sa u duma tu a dadiw. U duma sa a dadiw kunian, itini malalikid itini haw sa. Sananal mahida tu, tahekal sa ku tatama misalakiyaw, malalikid kami haw sa. Idaw aca sapiupu aca tiya sa. Kilul sa u duma tu, tulu aca kiya dadiw, hida sa, kalahukan cay tu kalecad sa. Pahiya han niyam, cay kahida tu nu itiniay. Hida han ku nu niyam itiniay. Hang, masahiya isaw kina itiniay, hang, matiya mahida maniket kiyami haw, ma很有順序. Nasayaway itini namatumukay ci kaka aku haw. Sayaway nacaykawaku ku midadiway. Naw kaka aku, naw ci hiya kiyami, ci Buya kiyami, ci 黃伯勳. Mahica kiya, namahicay kaku kiya sa. Namitengil kaku tu dadiw nu babalaki, yangiha nacay tu katahekal, hini sa kaku mimelaw. Is, mahica sa kiywa masaw, kiya nayi tu ku suni sa kaku ma, mahica sa kaku sa. Hini han naku kiya babalaki ma, anu mahida haw, akuway sa ku micaladaway may han naku ma. Micaladaw 是配唱嘛。對啊，配唱。 O, mahidaay. Mitengaw hananay sa 就是主唱, mitengaw sa. Sayaway kaku sa. Yi sila, mihiya kaku tu mahiniay u dadiw kiyami haw sa. Matineng kaku mudadiw namin sa. Naw wawa makatukuh balaki mitengil tina dadiw. Cay henay katahekal kaku, aku sa ku tahekal mudadiw henay, cay henay. Hasa itawya ci kaka aku ci ya tumuk sa. Mahida Tumi padangan aca kaku haw. Pidadiwi sa takuwan, anu mahida sa, minanam aca kaku itini han naku ma. Minanam kaku itini han naku sa. Nika matineng kaku mudadiw, nika mahiniay u mudadiw hananay haw. Anu mahiniay mudadiw hananay sa, amalalikid tu sa tawya mudadiw mahicay kiya sa. Kiyu sayaway kaku haw, nda kaku kal minanam. Nanam sa tanutuwa sa kaku. Nayi ku tamdaw yu, naynayi ku tamdaw, tanutuwa sa kaku i buyubuyuan saw, i bukebukelalan 這樣. Paculil kaku tu 機車, mudadiw kaku. Mahida kaku ma. Kiyu cay kapawan kaku tu mahiniay a dadiw. Hang, mahida. Nika sayaway, sakasayaway a mihca itini kaku mahiya haw, makuhad. Sakatusa a demiad, a mihca mahida tu. Mahica sa kaku sa. Simsim sa kaku, hakiya cay kataneng kina ninanam aku sa kaku. Mahida kaku. Kiyu alahican mahicahica kaku. Mudadiw aca kaku. Mihiya 這幾年 tayni kaka sa, isu kiya mudadiway sa kaku ha sa, matineng kisu mudadiw. Pasu nu tatayna matineng namin kaku. Anu tayni sa isu ku mudadiway. Cima tu saw kina mudadiway tini? Isu sa haw. Idaw ku nipasubana aku. Idaw ku niya nipikilim isu tu hiya? Da tu naayaw namikilim kaku tiya malapiay kiyami, nasayaw nayaan kiya mihcaan, 13 a mihcaan ku mihcaan nida. Tini tu minanam. Hini sa ku acawa aku ma, pasubanaen ku nu heni sa, hang han aku, sayaway kaku pasubana kaku tu henian. Pasubanaen tu henian sa, matineng mudadiw, nika u wawa saw. Anu katukuhan tu kiya. Mikayi henay. Mikayi. U balaki sa, nayi ku mangalayay minanam nu balaki. Idaw tu sayaway nacila, ni tu idaw. O, ina wawa ciya. U nu heni pasu wawa aku matineng. Ay, da mali idaw tu ku nipasubana isaw, idaw tu wawa nu misu. Nu tatayna matineng namin kaku tu nu tatayna sa. Mahamin aku mahiya. Hang, namudadiw ciya nacila sa. Hang, idaw kiya dadiw ni hiya nacila sa. Malih kaku mudadiw tu nu tatayna. Pina sa takuwanan ci hiya nacila. Anucila pas pi開班 saw, misananaman niyam. 開班 na 開班. Hang, pasubana namin kina itiniay. Cima ku tatayna mudadiway itini? Nayi, naw wawa aku. Sa mudadiw nida. Naayaw a mihca tu, matulin kiya tusa a mihca kiya. Haw. Matineng ciniza mudadiw. Mahamin dadiw ku nu tatayna. Anu idaw tu ku mudadiway kapah tu. Nika anu cay kakuhad sademiad mudadiw. Makuhad haw. Makuhad tu ni. Makuhad tu yu. Aku hananay kiyami mudadiw tu sapakan tu babalaki a dadiw kiyami haw. Hang, mudadiw kaku. U mahiniay u dadiw hananay. Pakayni i balucu' nu mita mudadiw haw. Ya, tawya tatenga'. Hini sananay i takulaw sa, hini sa mudadiw la'cus tengilan. Anu nayi' kina balucu' isu. Amihiya tu babalaki hananay haw. Anu hican isu mudadiw. Caay kakapah tengilan. Mahida. Anu caay pakayni i balucu', caay kakapah, caay kaasu' tengilan ku dadiw. Pati apa mahida pacba ay sananay ni dadiw. Hang. Uduma kiyami hanu sanu Hulaman ku hica kiya. Hidan kiya mudadiw kiya hanu Hulaman, sanu Hulaman a hiya ngiha misa mudadiw. La'cus tengilan, anu matineng ciniza mudadiw tu nu Hulam a dadiw. Padadiwen tu nu mita saw. Inayi'. Hang tatenga' nayi' nayi'. Hang matineng kaku tuinian hang. Tatenga' mahini ami sa malih ami miya mitu tu mita. Caay nay kaku sa i labu mudadiw tu nu ya nu mita mipilisin. Na mahida matineng mitengil sa, caay ni kami mudadiw, caay pinanam kami. Sa nayay kiya balucu' isu sapinanam sisa. Melaw sananay tu ni anu mudadiw sa melaw nay kami tuktuk kiya. U tuktuk atu ini u dadiw aci palecaden haw. Palecaden. Palecaden saw, anu caay kalecad sa. Isa nu tamu salu kiya. Masasibud haw. Masasibud. Masasibud. Haw. Masa mutuktuk kuyni sa, mupahiya nay kuyni kuku', pahiya pasaladaw. Uduma amimelaw, mudadiw sa amimelaw, alisa mimelaw, melawen ku kuku' yu. Hang, ku kuku'. Melawen ku kuku' yu. Cay kaw mahida sa dadiw sa. Cay pakasimsim. Ahican kina lukayaw, ahican mahica tu kiya kuku' nida. U nipalawad nida mahica tu sa. U ita ku mimelaway saw. U da mudadiway. Hang. Ami mimelaw kita mudadiway tu nipalawad tu. Mimelaw aca. Cay kaw mahida dadiw sa, cay kahida. Uduma dadiw sa kiyami sa. Caay pimelaw tu nipihiyan uda tu ni kuku' sa, pasba sa, masasibud tu. Masasibud da. Tatenga', hang. Mahida. 對啦。Malecad kuyni itini, idaw aca ku hiyan, idaw ku zunbang nida haw. Hang, sisa u dadiw sa idaw amin kuya, ku imi nu dadiw ita. Idaw namin. Idaw namin haw. Danto. Anu sananay sa u da a dadiw kalahukan uduma. Caay ayda kiyami, a ican uduma kiyami haw. Naayaw matineng ka tu babalaki, matineng ku nanu mudadiw, nika unuheni haw sa. Anu dadiwdadiw sa ku nu naayaw a babalaki masa. Ita kiyami u misalakiyaw, cay kayadah ku nisimsim, hini sa, anu mahica ku nidadiw nu babalaki sa, hidan tawya misalakiyaw hida sa, nika aydaay cay tu kalecad, ku ayda kiyami, a ican katuud ku mimelaway kiyami. Nu mita a dadiw yadah aca kiyami. Anu maydih mihamin, cay kalecad tu nu Pangcah. Tulu, sepat kiya. Ku nu Pangcah, haw. Sepat, lima. Ku nuheni tuli tuli. Hida sa ku nuheni ya. Hang, hang, hang. Nasayaway matineng kaku mudadiw tu nuheni. Nuheni, ha.